Ожгар кырӟанъёсын ӟечкылало Глазов ёросысь Пӧжы гуртын улӥсь ожысь ветеранэз. Николай Чупинэз 41-тӥ арын войнае келязы. Но пичи мугорезлы луыса берен гуртаз ыстӥзы. Ожен выльысь 44-тӥ арын сюриз. 19 аресъем ожгарчи Чехословакиез тушмонъёслэсь мозмытӥз. Тодэ вае разведкае ветлэмзэ. Ӵукна ни, куай юга, лыктэ одӥг адями. Но со самой военной вылэм. А ми чатчаын пичи гинэ ву вортотысь, ву понна лыктэ, со ву понна лыктӥсез ми кутӥмы. Глазов ёросын одӥг гинэ ожысь ветеран Николай Иванович кылемын на. Кузпалэныз ӵош со тямыс нылпиоссэ пыд вылаз султытӥз. 22 внукъёсыз но 29 правнукъёсыз шумпотто. 96 аресъем ветеран шуэ, 100 аресозь уло на. Мылкыдзэ крезьгуро инструментэз ӝутэ. Николай Чупин Вормон нуналэз Прагаын пумитаз кырӟанъёсын, салютэн. Войнаез адӟем солдатъёс кышкыт но бӧрӟытӥсь тодэ ваёнъёсты ӵемысь вунэтыны тыршылӥзы. Тазьы шуыны луоз Юкаменск черкогуртын улӥсь Александр Шмаков сярысь но. Александр Алексеевичез 40-тӥ арын армие басьтӥзы. Службазэ Дальний Востокын ортчиз. Японие ножмаськонэ пыриськиз. Ветеранлы тау кылъёс веразы элькун кивалтӥсьёс но. Чтоб детишки радовали, вот правнук, наверное, уже, да? Бегает. Да. Чтоб больше их было ещё. Туннэ Александр Шмаковлы даурлэсь ятыр, 101 арес. Вуоно арын 100 арессэ пусъёз Юкаменскысь мукетыз ветеран Людмила Жуйкова. Со доры Вормон нунал азьын кадетъёс вуылӥзы. Гимнастёрки и кители на войне как броня. Людмила Петровна 42-тӥ арын школаез йылпумъяз. Егит нылашез соку ик 23-тӥ номеро чугун сюрес полкэ поездэн нуллоно военной грузъёсты эскеронэ келязы. Румыниез, Украинаез, Молдавиез, Венгриез но Австриез мозмытонэ пыриськиз. Ой, кышкалям, юн кышкалям. Особенно бомбить карыку юн кышкалям. Бӧрдылӥм, а ма карод. Нырысь но война милям но луэ. Инбам лыз мед луоз, шунды мед шунтоз, горд мед пишталоз. Но чтобы войны не было. Сергей Касаткин, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Набор такой, извещатель пожарный.